Kuburan di Desa Tuloa yang hari ini dipindahkan.